ၾႆးမႆႈတီႈလၢၼ်ႉၶၢႆလဝ်ႈၵုင်းထဵပ်ႈ မီးၵူၼ်းလူႉတၢႆ 27 ၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်း 60 ၵေႃႉပၢႆ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ တႆးထီႇဝီႇဢွၼ်ႇလၢႆး ၶႃႈငွင်ႉသဵင်တႆးၶႃႈ ယိၼ်းလီႁူမ်ၸူမ်းႁပ်ႉတွၼ်ႈယူႇၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၶမ်ႈၶိုၼ်းဝၼ်းထီႉ 12 လိူၼ်ထီႉ 7 ပီ 2026 ၶမ်ႈဝႃးပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ တီႈလၢၼ်ႉၶၢႆလဝ်ႈပီႇယႃႇ ဢၼ်မီးတီႈသဵၼ်ႈတၢင်းလၢတ်ႈၽၢဝ်ႉ 1 ပွၵ်ႉၸွမ်ၽူၼ်း ဢိူင်ႇၸတုၸၵ်ႉ ဝဵင်းၵုင်းထဵပ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်လွင်ႈၾႆးမႆႈႁၢဝ်ႈႁႅင်းၵႂႃႇလႄႈ မီးၵူၼ်းလူႉတၢႆ 27 ၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်း 60 ၵေႃႉပၢႆ ဝႃႈၼႆ။ ၾၢႆႇၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းထူပ်းၽေး လၢတ်ႈတီႈၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ်ၵႂႃႇဝႃႈ ပေႃးလႆႈငိၼ်းၶၢဝ်ႇဝႃႈ ၾႆးမႆႈၵေႃႈ ၸုမ်းတပ်ႉၶႄမွတ်ႇၾႆးလႄႈ ၾၢႆႇၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းထူပ်းၽေးၶဝ် ဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇၸွႆႈထႅမ်ၶႄမွတ်ႇၾႆးၵမ်းလဵဝ်။ ပဵဝ်ၾႆးမွတ်ႇယဵၼ်ၵႂႃႇလႆႈ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 1 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆသေတႃႉ ႁွင်ႈႁပ်ႉၶႅၵ်ႇလႄႈ တီႈမီးပၢင်မူၼ်ႈသိူဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈမႆႈၵႂႃႇတင်းသဵင်ႈ ဝႃႈၼႆ။ တီႈႁိမ်းႁွင်ႈၼမ်ႉတၢင်းၽၢႆႇလႄႈ တၢင်းၵႂႃႇတၢင်းၽၢႆႇၼၼ်ႉ မီးၵူၼ်းတၢႆပဵၼ်ၵေႃပဵၼ်ၵွင်လူင်ဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈလၢမ်းဝႃႈ ၽွင်းမိူဝ်ႈၾႆးမႆႈသေ ဢဝ်သၢႆၾႆးၾႃႉမွတ်ႇၵႂႃႇမူတ်းၼၼ်ႉ ၶႅၵ်ႇၼႂ်းလၢၼ်ႉၵမ်ႈပႃႈၼမ် ဢမ်ႇႁၼ်တၢင်းဢွၵ်ႇယဝ်ႉလႄႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇငိူင်ႉဝႄႈတီႈႁွင်ႈၼမ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢဝ်ၵႂၼ်းၾႆးသုမ်ႇသေ ဢမ်ႇထူၺ်ႈၸႂ်လႆႈလႄႈ လႆႈလူႉသဵင်ႈၵႂႃႇၼႆယဝ်ႉ။ ယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် 1 မူင်းၼၼ်ႉ ၸွမ်ၽွင်းလူင်ဢၼုထိၼ်ႇလႄႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် မႃးၵူတ်ႇထတ်းသပ်းသေးတူၺ်းသေ မွၵ်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်သေလၢႆမွင်ႈၸႂ်ၸွမ်း လွင်ႈႁုၵ်ႉႁၢႆႉလူင် ၼႂ်းၵၢင်ဝဵင်းပွၵ်ႈၼႆႉတႄႉတႄႉ။ ယွၼ်ႉသင်လႄႈ လႆႈပဵၼ်ၵႂႃႇၼႆၼၼ်ႉတႄႉ ၾၢႆႇပလိၵ်ႈႁၢၼ်ၶဝ် တိုၵ်ႉၵူတ်ႇၸတ်းထတ်းဝႆႉယူႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းလူႉတၢႆလႄႈ ၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်း ဢွၵ်ႇမႃးသေ သူင်ႇႁူင်းယႃၼၼ်ႉ လႆႈယဝ်ႉတူဝ်ႈၵႂႃႇ မိူဝ်ႈၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉ 3 မူင်း ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 13 ၼၼ်ႉ မီးၵူၼ်းလူႉတၢႆ 27 ၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းၸၢႆး ၵဝ်ႈၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းယိင်း 18 ၵေႃႉလႄႈ ၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်း 60 ၵေႃႉပၢႆ ဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းၼႂ်းၸုမ်းတွႆႇတိူင်းမူၼ်ႈၸႂ်ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉ ၾႆးၾႃႉၵမ်ႈမွတ်ႇၵမ်ႈမႃးၶိုၼ်းၸိူင်ႉၼႆ ထၢင်ႇဝႃႈမၼ်းၵႆႉပဵၼ်ၼၼ်ယူႇလႄႈ ဢမ်ႇလၢၵ်ႇလၢႆးသင်။ တီႈၼႂ်းလၢၼ်ႉၼႆႉသမ်ႉ မီးပၵ်းပိူင်ဝႆႉဝႃႈ ပေႃးၾႆးၾႃႉမွတ်ႇ တေဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉတိုဝ်းၾႆးတဵၼ်းၾႆးၶိတ်ႇၼႆ။ ယူႇၵမ်းၼိုင်ႈ ၵႂၼ်းၾႆးၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းႁွင်ႈႁၢဝ်ႈႁႅင်းလႄႈ မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈ ႁႃတၢင်းဢွၵ်ႇမႃး ၸင်ႇသမ်ႉလႆႈငိၼ်းသဵင်တႅၵ်ႇၽူင်ႉလူင်သေ တူဝ်မၼ်းၵေႃႈ သဵၼ်ႈဢွၵ်ႇမႃးတၢင်းၼွၵ်ႈ လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းတီႈၵွၵ်းႁူဝ်လႄႈ တီႈၶေႃးၼႆယဝ်ႉ။ ယၢမ်းလဵဝ် ၵူၼ်းဢၼ်လႆႈတိူဝ်ႉမၢတ်ႇၸဵပ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢဝ်သူင်ႇဝႆႉတီႈႁူင်းယႃ ႁူင်းယႃၸုလႃးလူင်းၵွၼ်း၊ ႁူင်းယႃရၢတ်ႉၶျဝီႇထီႇ၊ ႁူင်းယႃၽရၢမ်းၵဝ်ႈ၊ ႁူင်းယႃပရူဝ်ႇၵႃႇသဵတ်ႇ၊ ႁူင်းယႃၽဵတ်ႉသဝဵတ်ႉလႄႈ ႁူင်းယႃတမ်းရူတ်ႇ ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ တႄႉတေလႆႈႁူႉဝႃႈပဵၼ်ၽႂ် ယူႇၼႂ်းၼၼ်ႉတႄႉ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် တိုၵ်ႉၵဵပ်းသဵၼ်ႈမၢႆဝႆႉယူႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။